дӀадахьар тхо. ХӀетахь дуьйна кху арадевлла, кху арахь болх беш, оха долу хьал, оха и дуьйцуш шай, и латтош шай, хьагучудаьлча, кхуза хьавеъча, кху арахь лаьтташ долу хӀума чӀогӀа тишделла дара. Цхьа агӀор вайца балабаш, вай бу аьлла кхуза хьабаьхкинарш буй, 90% хилча, царах 95% гӀазкхашна болх беш бара, хьоме махкой. Церан аьтту бахьарш, принимать еш яра массо а хӀуманаш, решенеш, кхераш, вожеш. Цара латтош дара, хӀунда аьлча царна тӀекхача хилча дӀауьдуш бара. Со парламентехь председатель лаьттина ву, цигахь иштта болх бина ву, суна уьш массо а бевзаш бара, и нах вай бу аьлча, дӀауьдуш, кӀелхьара дӀа, хьан тӀе волий, хьан тӀе ца бохуш, связи ца бохуш, иштта беш бара массо а. Ткъа хӀара лелош дара, хӀунда аьлча, мелла а цхьа тхайгара даьлла хӀума ду, цхьаъ дан деза кхузахь аьлла, царна тӀаьхьа кхехьаш, тӀаьхьа тхера аьтту ца хилар. ТӀаккха хьан гучу ма даьлла, ас ма аллара, иштта и болх беш уьш гучу бевллера. Гучу бевлча, цӀерачара, вукхара, дӀа а схьа а дуьйцуш хиларахь, цигара соьга вай тӀаьхьарчу президент вуй, тӀаьхьара аьлча, хержина волу президент Масхадов, цо цигара вайн парламент болчу цаьрца суна хабарш дайтар, хьо оцу хӀуманна тӀехьа, оцу Ӏедале долчу хӀуманна тӀехьа, оцу арахь и болх бан беза ахь, иза хьуна оха тӀедулла аьлла. Со иштта деш ву кху арахь, иштта гӀуллакх деш сайн долчу агӀора, харц дӀа а вуьдуш, хьо а вуьдуш, иштта къамел хилча, телефончара дора ас. ХӀан-хӀа, конкретно бан беза вара. Конкретно бер бу аьлча, тӀаккха цара цхьа кехат яздина шаьш, бан беза и болх аьлла, от имени парламента цара документ ийцар. Иза в декабре 2003 года и эцу документус. ТӀехь яздина ду, что суна тӀедулла шаьш оха арахь болчу балхана от имени парламента организации и ведения всей политической работы. Иштта. ТӀаккха иза декабрь баттахь дара иза, а вай государственный сайт Чечен Пресс, Кавказ Центр публиковать ца деш, до февраля, 24 февраля латтира иза. Цара шен телефон хьаетташ, дӀакхаьчча, ца кхаьчча олуш, тӀаккха цара мела иштта цаьргара, кхуза лаьтташ йолу сайт лелачаьрга ала аьлла, царна цара дов динехь а, цара хӀун леладо аьлла, цара опубликовать и документаш долуш дара. Амма иштта хилча, цу тӀаьхьа цаьрга а хьожуш, оха арахь болчохь барт тӀехь болх бан гӀиртира со, соьца болу накъостий. Хьан дуьйла, хӀара иштта дан дезар вара, важно дан, цара тӀе а дешал, положение шайна гича, цец вай цец долу хӀума дара. Ши эзар цхьаьна цхьаъ лошах, 2001 году соьга лично Масхадовс, хьо ваха веза аьлла, со Лондоне вара цу хенахь. Со Швейцаре вахара. Цигахь гуллуша нах бу хьуна, барт дай, вайн бар, вайн Ӏедал иза до аьлла. Со дӀавахча, цу бухехьа, со кхаа дийнахь цаьрца дӀакхаьчча, цхьана денна хьалха цу аьлча дӀакхаьчча, кхаа дийнахь соьга телефон ца до, шаьш долу меттиг ца олуша, шайн переговорш дӀаяьллачул тӀаьхьа бен соьга ала ца олуша, иштта и положение йира цара. Раз переговорш еш ухош бу яй? Кхаа дийнахь со цига волчу хенахь, шайна юкъе шин дийнахь, хьалхачу дийнахь переговорш, шин дийнахь переговорш, и переговор дӀаяьллачул тӀаьхьа, тӀаккха соьга телефон со дӀатӀевахча, Ӏа гуш дар, хӀун ду аьлча, массо а ма чекхдаьккхара, хабар дуьйцуш Ӏаш болуш, хӀун ду аш динарг, хӀун ду аш лелийна аьлла, цара довне, тӀемне а ца волуша, аьлча цара массо а агӀор, иза переговорш лелаш долу суна хӀуманаш девза дена, ас цаьрга элира, вай хӀун дан деза аьлча, аш динчу хӀуманна тӀехьа суна протокол схьаяла еза аш, так, аш динчу хӀуманна решенеш, да? ШолгӀа вай шайн цӀарах, со а дӀаюкъе вогӀур ву шуна, вай заявление деза, иштта, окху Швейцария вай цхьаьна а кхетта, иштта встреча российской, чеченской делегации хила, эцу тӀехьа хӀокху вопрос, хӀокху вопрос, хӀокху вопрос яхкан барт хила, а хӀара вопрос тхан диссина, и вопрос тӀаккхолла оха рассмотреть дийр ду аьлла. И аьлча хьала иккхина цигахь вай Москва вуьйара переговорш йолчух лелла волу Гульденов Тим олуш. Гатта дӀа реза волуш, дӀа иккхина, схьа иккхина, и дуьйла яц, Нохчийчу яц, вер дац, вож дац. А соьца цигахь вехаш волу Ахмадов Ильяс министр иностранный вайн вора. Иза а кхин хӀума олуш вац, иштта бехаш бу уьш кхин. ТӀаккха уже цара и дуьйцу уже суьйре кхаьчча хан яра аса аларца. ТӀаккха давай, тӀаккха кхана цхьана а кхетта, дуьйцур ду вай аьлла, со сайн метте дӀавахар, сайн номер чу. Са дина набйина вацар со. ТӀаккха Ӏуьйранна со охьаваьлча, массо а бойда бохкуш, бойда дӀасабахна бу. Ин шуна, сецвал хӀума ду, хьа лелаш хӀу ду, мода да. Вацах цхьа, и гуль ду ман дӀаван, вуьш дӀабан, вуьш дӀабан. Цу тӀе дӀатӀевахана со от комнаты переговорщика, цигахь цхьа украинец хьатӀевен, переводчик. Иза уж миш бан ца хуш. Массо дӀасбой дӀабанах. ТӀаккха дӀаарахь лаьтташ гира шуна цхьана ши качихана интервью луш веяр шар. Вай министр ва аьлла, Ильяс Ахмадов вар, тӀаккха вож цхьаха вар цигахь. ТӀаккха хӀу ду, мох ду аьлча, кхин кхарца хӀума хьа ца вух, шаьш динча лелош дара, гаггин аса элар, Навасе, аш хӀу де аьлча, суна протокол хьадайт, иза де вожда харгих килгеш ма дус. Со дӀаводар, как раз цигахь хьайогӀуш транспорт яр, кхин соьца къамел а иза еш бацарш, хьагучавар. Дика ду шаьш иш дийр, со цига дӀавахар, дӀаваханчул тӀаьхьа шо даллехьа, Лихтенштейнехь, юха и санна встречу йира, циг уже веан Рыбкин, Хасбулатов, Арсанов, Варсановац, изш, вуьш, цигахь гулбелла, цигахь бу аьлла. Царна юкъехь хьалха со вахча цигахь, сон вевзина, Бар Старр олуш, вара са директор Института Средней Азии и Кавказа, американец. И гира суна цигахь, цунца цхьа жима къамел хилла, иштта дӀасакъаьстича. ДӀахьаьжча «Вашингтон Пост» газет тӀехь, «Вашингтон Пост» газет ду, оцу тӀехь язйина статья, статья ю-кх цо. Цо язйинарг хӀун ду аьлча, ша иштта Швейцари вахар, цул тӀаьхьа Лихтенштейне вахар ша, цига Фредерик Старр вуй ахь вуьйцург? А? Фредерик Старр вуй ахь вуьйцург? Фредерик Старр, да, американский. А, йо цо яздеш статья, йо, хӀинца а йолуш и статья сан. Цу тӀе яздеш, ша цига вахар, цига ша воьдучу хенахь, царна юкъехь халахур дан барт бан аьлла, иштта барт хир бац царна, ойлуш вара ша аьлла, яздо цо. Амма со дӀакхаьчча, сон гуш дара, хӀун дара аьлча, яздо цо. Иштта бартахь бара, яздо цо. Церан барт муха бара аьлча, и вайн пачхьалкх ду, вайн отдельно кхуьйлина пачхьалкх, ас ма аллара. И составе России аьлла, и барт бара церан. А шолгӀа цара ша вахча, цигахь тӀебаьхкина Хазбулатов, уьш, иштта бара, цара хьалха дина къамел ду, иза кхин шардеш, и кхин иза чӀагӀдеш, хӀума дара цара чекхдаьккхина аьлла, яздо цо. А кхин иштта уьш ма цу тӀехь дара дийца дуьйцу, и коьрта хӀума ду. ТӀаккха аша лелош дерг хӀун ду, дӀа а, схьа телефон тоьхча, яздича, интернет чу гучубовлуш бацарш. Гучубовлуш бац. ТӀаккха иштта тӀе гӀуллакхча, са цу хенахь, иштта меттиг яра цу хенахь, виза йохуьйтуш кху Европе схьаван. Со оцу Балтийски пачхьалкхе а вахана, Литва, цигара сайна кхуза европейски виза яккха со цигахь Ӏаш волуш цхьа кӀира а дара, и ца яккхалуш чӀогӀа хала лора цара и виза. Цу хенахь цигара болу цхьацца болу депутаташка литовцу цаьрга хабар а деана, Копенгагенехь йоьдуш Всемирный чеченский конгресс ю, цига шаьш дуьйла аьлла, иштта кехат деана, шайн приглашение а делла. Ас сайна и приглашение ехча, цига кхача, суна цара ца яийтар, ас шуна хаийта бац. Цара цунах муха яийтар, пятницу сарахь яийтар цара, а пятницу сарахь яийтар суна, со ца а, суна виза а ма лур яцара оформление, цара ши-кхо де доккхура. Иштта хӀума дара. Ткъа дӀахьаьжча оцу Копенгагенехь цара тӀеоьцула, от всего чеченского народа, Всемирный чеченский конгресс аьлла. Цигахь Хазбулатов, кхиберш бу, вайнаш бу цигахь берш. Цара тӀеоьцула резолюцию, вай в составе России ду аьлла. Вай в составе России долу дан, цундела хӀун дан деза аьлча, вай дан дезаш дара хӀун дан аьлча, вай как в составе России, юкъаметтига, цу бух яьхьнина, барт бан беза аьлла, цу тӀе дан деза аьлла. ТӀе цу гӀуллакхана кечйина хазбулатовский план яра, и бухана, хӀара иза дан деза, важа дан деза аьлла, язйина план. Оцу планца вай болх бан беза аьлла, и сацам тӀеийцар эцца цара. Иштта и хӀумаш дара леладеш, ала гӀерта со хӀумин махкой. ТӀаккха оха вайн гӀуллакхана, вайн махкана сагатдеш берш буй, царна дика оха хӀуманаш иштта шу кхетар ду, оцу хӀуманах цара лелор ду. Вай бу аьлла нах, вай хьабевлла нах бу аьлла, вайн гӀуллакхана арабевлла бу аьлла нах, и хӀума лелош, иза гучуделар ала гӀерта со шуьга. Иза гучудаьлча, хӀара лело мегар дац, хӀунда хӀара хир дац аьлча, юха и положение цара юьйцуш хенахь, дӀа, схьа, телефон чу етташ, тохар дийцуш хенахь, цунах а оха арахь цара, массо агӀора, иштта массо а, и, как говорится, эти крысы, алкъахь цара. Цара ца лелош, цара ца дууш, цара ца дешнал, къайлахь, эла детташ, метташ ца деш, Ӏаш бацар. Кхечун, суна, кхечун, эла деш, шайца, аьлчун, реза, ши лела доцар. Цара лелош волче царна дӀакӀалвиса йиш йоцу денай, вайн ойла, вайн Ӏалашо йовза а йовзуш, дӀаьӀача, цул тӀаьхьа и положение муххале а хийцалур яцарахь аьлла, цара иза яздина, муха дина, иза муха дан аьлча, вайн бухца, вайн конституция, вайн халкъо тӀеэццачу сацамца, иза дуьхьал долу дела, чекхдер дац аьлла, цаьрца болх баккхий дар дахийча, схьа а агӀор бартехь, вайн гӀуллакхна тӀебогӀуш бацарш, вайн гӀуллакхна, вайн бухана тӀебогӀуш бацарш. Вообще тӀебогӀуш бацар, цуьнца бала болуш бацар, тӀехула деш долу къамел иштта дара, вайн долуш санна, къайлахь иштта долу документаш тӀе а деш бара. ХӀинца дерг ду. А? ХӀинца дерг ду-кх, Ахъяд. Иза, да, юха, и гӀуллакх дӀадаьллачул тӀаьхьа, и 2003 год дара, цул тӀаьхьа, цхьа, юха цара цхьацца белхаш беш, кхидерг деш, и гучу ца бовлуш, цхьацца конференци еш, и лелош цара, эцу конференци еш йолу, цигахь кхечахь еш йолу конференци тӀехь, юха цара тӀе а деш долу документаш, съездаш ю ша аьлла. Цу тӀехь цара тӀе а деш дара юха а, вай в составе России долуш санна, как будто цу тӀе далош документаш ду цара тӀе а деш.